Nitâk pha unaute, tu nitâk insung maicham i thupi ding uh, phuba lâk lo ding leh mêlmate hepi ding ti ahi. Bible sim ding, Mathai bung 5, châng 38 leh 48 kikâl sim i tiu. Mathai bung 5, châng 38 a pat 48 chan. Mit sik ah mit, ha sik ah ha, kiti sek la he tau hi. Himaleh kei vang in ka hil la hiu, migilo thuk kiu in, la biangchang lam beng tapo chu a langkhat le daw zawn la, kuale a hun hek ah, la puanâk a lâkpiak chun la puanâk chung le lâksak ngal in. Mêl khat chia ding a mi'n a hun sawl chun mêl ni chia mai in. La thil hun donte chu pian la, a khêl nuam le kilepsan kin. La vengte hepi inla, la mêlmate huan, a tiu la he tau hi. Kei vang in ka hil la hiu, la mêlmateu hepiu inla, a sugentheite chu pauchap piak un. La pau van a mi chate la hi theina ding un. Ama chun migilote leh miphate chung ah chun ni a suaksak gel gel a, midik leh diklo chung ah le gu a zuksak sek hi. Nang uh hun hepite bep la heupi chun, kipâkman bang hem na mu ding uh? Siadawl mite le zia gual ma chun a bawl tho puau em? La unaute bep chibai la bûk leh, bang a hem na phat zawkna? Gentileten le zia gual chun a bawl puau a hem? Tichun, la pau van a um a phat bukim gual in nang uh le pha bukim in um un. Lalpa'n a thu mal ei sawmpiak ta hen. Pauchapna nei tiu. Lalpa, tun tâk a zia gual ah la thute kikum khawm kit thei ding ah nangma'n hun pha phat pha lei piak ziakin la kiang kipâk thu ka gen uhi. Nangma'n phuba lâk lo ding thu leh mêlmate hepi ding ah ka Lalpa Jesu Khrista ei ziltilnate tun tâk ah sim lang thei leh gen thei kit ding ah ka umnateu ziakin ka kipâk ua. Mihing hinkhua leh taksa hinkhua ka zaw lo thilteu himaleh, la Thagau Thiangtho ah ei panpi a, zia thute, thu poimawte hi bawl thei, zui thei hi thei ding ah nangma'n la Thagau Thiangtho ah ei panpi a, ei umpi dingin a gentu leh ngaithatute ka bawn uh, ka umna mun chiat ua ei malsawmpiak dingin ka Lalpau Nazareth Jesu min ka don uhi. Amen. Thumapi, phuba lâk lo ding leh mêlmate hepi ding ti ah i Bible simnate i he zing un, phuba lâk thu ah hilna leh mêlmate hepi ding ah hilna hi Lalpa Jesu Khrista ei sinsakte lak ah thil poimaw ma mate ahiu. Pakhatna chun, khawvel dan in mit sik ah mit, ha sik ah ha ti himaleh, i Lalpa Jesu Khrista'n vang ei hil dan in, migilote thuk lo ding, biangchang lam a bêk tua leh biang langkhat daw ding ti ahi. Kuale puanâk hun lâkpiak chun la puanâk chung le lâksak ngal ding, chuleh mêl khat chia ding ah mun mi'n a hun sawl chun mêl ni chia mai ding ti ei hil in, chun mi thil hun donte, a khêl nuamte le kilepsan lo ah piak ding ti ahi. Chun a panina'n, khawvel dan ah chun la vengte hepi inla, la mêlmate huau in ti ahi. Himaleh i Lalpa Jesu Khrista chun, la mêlmateu hepi unla, a hun sugentheite chu pauchap piak un ti ei hilna ahi kit hi. Chun a pathumna ding ah chun, nang un hun hepite bep hilo, midangte le hepina na nei ua, la unaute bep hilo, midangte le chibai bûk ding ti ei hil kit hi. A palina'n, zia gual thil bawltute chu Lalpa Pathian in ei mapui ding, ei malsawm a, ei thil thak ei musak ding ti ahi. Chun a tawpna ding leh a pangana ding ah chun, phuba lâk lo ding